अरे चारों धाम है मात पिता रे चरणों में है भाया रे। चारों धाम है। राम राम साहब। बूढ़ा ने बालक दोई एक सरीका दादा। अब कई रे कि जब या बुढ़ापा की अवस्था आए तो वे बिल्कुल बालक सरीका हुई जाए दादा। देखो, उनमें सोचने समझने की शक्ति कई है, खाने पीने को लालसा, जैसे बालक ना के हुई जाए कि नहीं जिबान, असी ज बूढ़ा की हुई जाए दादा। तो यो ज है कि दादा, जैसे अपन बालक ना को ध्यान संभाल करा, है नी, असो ज उनका बूढ़ा मनक को भी करनो दादा, क्योंकि उनमें भी उनके कई होई कि वा जिबान ऐसी चटोरी हुई जाए वृद्धावस्था में, उनको सब लगे कि यो भी खाई लूँ, वो भी खाई लूँ, और सोच समझ बिल्कुल बच्चा ना जैसी हुई जाए, जराक में भी रोई दे, रिसाई दे, कई की दो तो, जैसा बालक रे। तो असे ज दादा वी रामचंद्र दादा, अब रामचंद्र दादा की घरवाली हुआ गिरजाबाई। अब दोई जना को एक छोरो था, एकलोतो छोरो, मजे में वी उनके जीवन बसर करी रिया था। अब रामचंद्र दादा कने जमीन जायदाद भी थी थोड़ी बहुत दादा। कई हुओ कि एक दिन उनको छोरो बीमार हुई गयो, बीमार हुई गयो ने इलाज कराते कराते दादा वो भगवान के प्यारो हुई गयो, चली बस्यो। अब एकलोतो छोरो थो दादा, अब दोई जना एकला रही गया, दोई मनक की जिंदगी जैसे तैसे चली री दादा। एक दिन असो हुओ भगवान को करनो कि वी रामचंद्र दा भी सरग सिधारी गया। अब गिरजाबाई एकली रही गई दादा। अब जद तक उससे बण्यो, हाथ पांव चल्या, थोड़ो बहुत उन्ने करियो पुरियो कई खाती। अब दादा वो जद उका हाथ पांव चलने नहीं लग्या, कई भी नहीं बने उससे काम काज, तो उनका एक जेठ को छोरो थो मलखानी। अब उना मलखानिया ने क्यो के काकी, तमार से कई बने नी, तम तो म्हारा कन रो, आराम से खाओ पियो ने आराम से, तमारे कई करनो, भगवान को भजन करो ने खाओ पियो। काकी ने क्यो, हो बेटा, जैसी थारी इच्छा। तो उन्ने तो काकी को वो मकान ने जमीन ने सगळी अपना नाम लिखाई ली दादा। काकी ने कर दियो के बेटा मके कई करनो, अब सब थारो, तू संभाल, म्हारे तो कई तू रोटी दी दिया कर, हजू कई करनो। अब वो ली गयो दादा काकी के अपना घरे। अब थोड़ा दिन तक तो उकी अच्छी आवभगत हुई, काकी यो खाई लो, काकी वो खाई लो, है नी। थोड़ा दिन बाद तो दादा वो मलखानियो भी ध्यान नहीं दे ने उकी घरवाली भी। अब उनी काकी के, गिरजाबाई के बापड़ी के खोली में पटकी दी। टेम पे कदी ध्यान आई जाए तो दी दे एक दो रोटा। अब दादा वा असी दिन गुजारी री। अब कई कहने जाए तो बोले, "मके यो चाहिए, मके वो चाहिए।" तो सट से जवाब उनका कने, "कई है, थारी वा जमीन, जेमें कई पैदा नहीं होय, ने कई हमारे कई दियो थने, तो हम खवाड़ा।" तो दादा, वा बेचारी रोई ने पाछी असी भी जाए। तो ना मलखान्या को एक छोरो ने एक छोरी दादा। तो वो छोरो भी असो ज कई ध्यान नहीं दे, वा छोरी के बहुत दया आए। थोड़ी बहुत कई चीज बचाई ने ली जाए, "काकी माई खाई लो, काकी माई या खाई लो।" अब दोई वो से लाड़ भी अच्छी करे, दोई बेचारा, वा घड़ी भर जाई ने काकी माई कन जई न बैठी जाए छोरी। अब धीरे धीरे टेम गुजरतो गयो दादा। अब उके एक दन कई हुओ कि मलखान का छोरा को टीको आयो दादा, है नी? टीको आयो तो पावणा पई भी आया। अब भट्टी ना खोदी, रसोई बनाने के हलवाई आई गया। अब दादा कड़ाव ना चढ़ाया, ने अच्छी अच्छी मिठाई ना बनी री, है नी? खीर बनी री, पूरी बनी री, कचोरी बनी री। अब उकी सुगंध तो आखा घर में फैली री दादा, वहाँ गिरजा माई की खोली में भी गई। आ सुगंध ली ली ने वा तो क्या, आज तो अच्छा अच्छा खाणो बनी रियो है। तो वा सोचे कि म्हारे तो खाने के मिलेगो सही, रोज तो दादा ढंग से रोटी भी नसीब नहीं हुई, आज तो कई ना कई देगा सही। अब बुढ़ापा में कई वो खाने की वा तलब उके ऐसी लगी री कि उको एक एक पल ऐसो निकली रियो कि कदे मके मिली जाए ने खाई लूँ, कदे मिली जाए ने खाई लूँ। अब नरी देर हुई गई दादा, उन्ने क्यो कि सब भूली गया दिखे, म्हारे दियो है ही नहीं। तो चलातो तो है ही नी, दो ही हाथ ने पाँव से रगड़ाती, रगड़ाती, रगड़ाती दादा वहाँ वो जो पीठो रहे नी, जहाँ की जगह रसोई बने, वहाँ पहुँची गई। और वहाँ पहुँची तो कढ़ाई ना में से पूरी ने कचौरी ने सब गरम गरम निकली रिया दादा। सब देखी ने उके तो एकदम असल मन ललचायो। अब वो बैठी थी ने, इतरा में वो मलखानिया की लाड़ी ने देखी लियो दादा। वो आई ने उके झंझोड़ी आखी, "अरे डोकरी माय, तमारे सबूर है ही नी नेठू जरा सो भी, हैं? यहाँ आई ने बैठी गया। अभी तो पावणा ना के नी जिमाया, भगवान के नवेज नी लगायो ने तम यहाँ आई ने बैठी गया। जाओ अपना कमरा में, वहाँ की जगह भेज दूँवाँ हूँ खाणो।" अब डोकरी बापड़ी सरकती सरकती पाछी कमरा में चली गई। अब वा मन ही मन सोचे, बोले, "सही की री लाड़ी, ए पावणा नी जिमे जब तक अपन घर का कसे जिमी लां। अरे, म्हारे भी कई हुई गयो, हूँ क्यों पहुँची गई?" अब वा असी बिल्कुल उके वा हुई री हो दादा। अब फिर उन्ने कियो, चलो देगा सही। फिर बठी रही, बठी रही, बठी रही, फिर नरी देर हुई गई दादा, कोई भी नी आयो। अब वो छटपटाए, अब वो जाए भी कसे। फिर उन्ने कियो कि शायद अब जिमी लिया होगा पावणा, अबे जाऊं। फिर सरकती सरकती पहुँची गई दादा, आंगणा में गई तो वहाँ पावणा ना जिमी रहा था। अब वा बीच में पहुँची गई, पावणा ना खड़ा हुई गया। "अरे अरे, ये डोकरी कौन आई गी? ए इनके मंगता ना के तो बाहर बैठाओ यार, वहीं दी दो खाणो कई भी।" अभी कई पहचाने दादा कौन है। अब मलखान के तो रीस आई दादा, उन्ने हाथ पकड़ियो डोकरी को ने घिसी ने ली गयो भीतर। "चुपचाप यहाँ बैठी रहे, हैं? थके चैन नी पड़ी रही जरा सी भी, इतरी खाणे के मरी रही है, पावणा ना के तो जिमी लेन दे।" ने वो कमरा में उके पटकी आयो दादा। अब वा खूब रोई ने कई करे बेचारी। फिर बठी रही, बठी रही, बठी रही ने के देगा सही, देगा सही। अब उके छटपटाए, अब उके खाणे की वा असी लालसा दादा, सुगंध आती जाए तो और ज्यादा उका मन के सुख कर दे। अब वा कई करे, बहुत देर हुई गई दादा, पावणा ना भी जिमी गया, घर का ना ने भी सगळा ने खाई ली, ने सोई गया दादा, रात हुई गई। अब वा अईं देखे, वईं देखे। अब वा जो मलखानिया की छोरी थी, उके नींद नी आई दादा। उके जो उन्ने अपनी पत्तल में जो परसायो थो, वो खाणा में से चुपचाप छिपाई छिपाई ने एक डब्बा में भर लियो। ने उन्ने कियो के हूँ तो काकी माय के खवाई दूंगा। अब वा राते सब सोई गया, जब चुपचाप गई काकी माय कमरा में, "काकी माय, काकी माय, काकी माय।" आखी तड़फड़ी रही बापड़ी, छटपटाई रही। "हाँ बेटा।" बोले, "लो काकी माय, खाई लो।" ने डब्बो खोलियो, सब उमें पूरी ने कचोरी ने खीर ने मिठाई ना ने। "अच्छा, अच्छा।" उन्ने के, "थारी माय ने भेजियो है नी?" "अरे नी काकी माय, यो तो म्हने खुद म्हारा हिस्सा को बचाई ने लई हूँ।" "ओ बेटा," करी ने वा छटपट पट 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 असी भिड़ी दादा खाणे के, सब खाई ली। अब और ज्यादा उके लालसा पैदा हुई गई दादा, अब जबान में सवाद गयो। के "नानी, थोड़ोक और लाई नी, जा थारी माय से लिया।" वा के, "ओ काकी माय, है नी, म्हारी माय तो सूती है, ने अभी उठाऊंगा नी तो मके कुटी नाकेगी।" तो बोले, "बेटा, अब कई करनू, तू एक काम कर, जहाँ की जगह पावणा ना जिम्या था, वहाँ मके ली चल।" ने के, "हो काकी माय।" अब उके कई मालूम काय सारू जई रही। वा धीरे धीरे हाथ पकड़ी ने वहाँ ली गई। तो वहाँ दादा इठवाड़ी पत्तल दोना को ढेर पड़ियो हुओ थो। तो काकी माय ने तो पत्तल ना सगळी हटाई हटाई ने उमें जो टुकड़ा ना बच्या हुआ था इठवाड़िया का, वी सब खाणे मंडी गई दादा। अब वा खाई रही ने इतरा में उना मलखान की लाड़ी की नींद खुली गई। अब वा दादा उठी तो छोरी के नी देखियो, घबराई गई वा। आई बायर निकली तो कई देखे दादा, छोरी उबी ने वा काकी माय तो इठवाड़ो खाई रही। अब उके अपना ऊपर अंदर ही अंदर बहुत दादा इतरो ग्लानी हुई के कई बोले, उके बहुत दादा अफसोस हुओ अपना ऊपर कि देखो आज जिका कारण हम खाई पी रिया है, वा इठवाड़ो खाई। वा गई, "काकी माय माफ कर दीजो, पाँव पड़े, तम कई भी सराप मत दीजो काकी माय, हो, म्हार से गलती हुई गई।" चलो करीने हाथ पकड़ीने भीतर लई, उका सारू अच्छी थाली सजाई दादा ने खूब जिमाई। वो काकी माय तो खाती जाए, खाती जाए ने खुश होती जाए। बूढ़ा ने बालक सब भूली जाए दादा, इनके कई याद नी रहे। काकी माय ने खूब आशीर्वाद दिया, "बेटा खूब अच्छा रो।" उना दिन से काकी माय को जरा ध्यान रखने लगिया। थोड़ा दिन री ने वा चली गई। तो दादा कई है कि बूढ़ा मनक को थोड़ो ध्यान रखो, क्योंकि ये भी बालक सरीका हुई जाए। इनके जितरो तम मान सम्मान दोगा, उतरा ही तमारे अच्छा आशीर्वाद दी जाएगा दादा।